Quand je sus arrivé dins l' payis flamind, je n' savos nin un mot comme rin de tout. Je l'estós v'nu par chi pour d'aller dins l' fosse à charbonnache. L'estós serré, ch' vî là-d'dins. Cha, ch'est un bazar qui fait noir d'dins. Te n' vos nin un seul tchao là-d'dins. Et te pinses que te l' vos nin long, ch'est tell'mint que te vos râde. Te n'as nin l' timps de ravaler tant que l'autre, ch'est là-d'dins. Mais mi, j'ai bin eu l' timps de ravaler, mon, ch'est quand. I gn-avot un miton paquet de belles hames gâteaues. Et l' deuxième cop que j'ai deskindu, hein, nin tout d' chûte, hein. Trois semaines après. Et mi, j'avos été bien malade, hein, mi, à cause de ch' paquet d' tabac, là. Est-ce que là, il a cor pas eu d' chance non plus. Te l'estós arrangé, tertous, dins un grand gaïole, asserré contre à l'autre, tout d'un cop, roup, là, l' bazar qui deskind. Te vos, t'as comme l'idée que t'as tout qui remonte. Mais j'avos quand même l'impression qu'il y avot un saqué qui deskindot, parce que j'estós in train de discorder tout mon bidon et tout mon briquet dins l' gaïole, là. Et quand l'estós arrivé dins l' fond, hein, on sortit tertous dehors, tertous, i ont pinsé l' même affaire. Car i ont pinsé tertous que cha ch'étot mon bidon. Ah, cha, ch'étot l' vaque qui l'avot serré, hein. Après, là, ch'étot l' porion, me l'a dit, ch'étot l' porion, me l'a dit, mais je m'avos trompé, ch'étot, mais j'avos baissé tout l' long.